တငၢ်န့ၣ် မော်ပူးလႄႈမော်နၢ် ဘႃးရႃးဘႃး တေႃႇဘႃးရမၢင်ႇ မႄႈႁိုဝ်ၶျရုၵ်ႉမႃးတငႃႇ လႄႈဢိူၼ်ၵႃႈတင်း မႃးတငႃႇ တငႃႇ ပႃႈငၢႆး လမ်ပဵၼ်ပႃႈငၢႆး ဒဢၢႆႈ ပႃႈဢၢႆႈဢမ်ႇပိုၼ်ႉၸႃႇယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ။ ပႃႈဢေႇတီႇ မေႃၼႃႇ ပႃႈႁမ်ႈပိုၼ်ႉၸႃႇယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ လႄႈပိူမ်ႈတီႈႁႂ်ႈ တမဵဝ်းတဝ်ႈ။ မႄႈႁိုဝ်ၶျရုၵ်ႉမႃးတငႃႇလေႃႈ ဝေႇလႃးၸႄႈထူင်ယၢင်ႈဢၼႃႇမႆႇ ပႃႈလမ်တႃႇသၢၵ်ႈ ႁမ်ႈငမ်းပိူမ်ႈပႃႈငၢႆး။ ဢမ်ႇႁႂ်ႈပိၼ်ႇထူင်ယၢင်ႈဢၼႃႇမႆႇ ႁိုၼ်းတိူမ် တႄႉတႄႉ ပႃႈႁႂ်ႈႁူႉသိုၵ်းပိတ်ႉထူင်ယၢင်ႈဢၼႃႇမႆႇ လႄႈတွမ်တႃႇသၢၵ်ႈ တမ်းပိုင်ႈႁႃပိၼ်ႇၸႄႈထူင်ယၢင်ႈဢၼႃႇမႆႇလဵဝ် ၶေႃႈပၼေႃးလေႃႈ မူၺ်းတွင်ႉ ၵၢၼ်ၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ သမ်ႉႁွင်ႉ မႅၼ်ႈယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ ပႅပ်ႇသုၵ်ႉသိူၼ်။ မႄႈႁိုဝ်ၶျရုၵ်ႉမႃးတငႃႇ ထိူဝ်ထီႉပႄႇ ပႃႈဢၢႆႈဢမ်ႇတေႃႇလီၵူၼ်းပု ယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ သၼိတ်ႉၼွၵ်ႈငၢႆး ဢမ်ႇလီဢႃႇယႃႇ။ သမ်ႉလပ်းမႄႈၵတိ ဢမ်ႇတေႃႇလီၵူၼ်းပု ဢၢႆႈၶေႃႈပၼေႃးပႃႈႁၢႆး ယႃႇရဝ်ႇၶုမ်သၼိတ်ႉမူၺ်း ဢေႇ လမ်တေႃႇ။ မႄႈႁိုဝ်ၶျရုၵ်ႉမႃးတငႃႇလေႃႈ ယၢင်ႈၸႃႇယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ ၼေႃႈၼႄႇ ၸႃႇပႃႈငၢႆး မေႃၼႃႇ။ ၵၢၼ်ၸႃႇယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ ႁႂ်ႈသႃႇမၢတ်ႈ ႁမ်ႈၸႃႇတငၢႆး ၼူၼ်ႈ တင်းတငၢႆးတီႈထိုင် တမ်းပိုင်ႈပိတ်ႉ ပရၸမ်ႇလိူၼ် တမ်းပိုင်ႈဢေႇ ႁႂ်ႈႁမ်ႈၸႃႇယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ မဵတ်ႉတီႈၼူၼ်ႈ ရယႃႇလဵၵ်ႉ မူၺ်းတင်းလဵၵ်ႉထိူၵ်ႈ ပိတ်ႉပရၸမ်ႇလိူၼ် ၸႃႇမဵတ်ႉၼူၼ်ႈ တမ်းပိုင်ႈဢေႇ ၸႃႇတၢမ်လုၵ်ႈသွၼ် ၸႃႇမူၺ်းမဵတ်ႉတုမ်ႇတငၢႆး ႁႂ်ႈၸႃႇတၢမ်မူင်ႈ ႁႂ်ႈၶိူဝ်းၸႃႇလဵဝ် ၼေႃႈၼႃႇ။ တငႃႇလေႃႈ ပႃႈၸႃႇယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ တမ်းပိူမ်ႈတီႈငၢႆး ပိတ်ႉၶီႈၵသိဝ်လႃႇ။ ပိူမ်ႈ ယႃႇရဝ်ႇၶုမ်ၵမ်းၼိူတ်ႈ သႃႇမၢတ်ႈ ပိူမ်ႈတီႈငၢႆး ၶီႈၵသိဝ်။ မႃးတငႃႇလေႃႈ မေႃၼႃႇ မႃးတငႃႇ ဢိူၼ်ႇ ဢိူၼ်ႇတလွတ်ႇ ၵၢၼ်ၸႄႈႁွင်ႈဢၼႃႇမႆႇ လႄႈပိတ်ႉ ၽွၼ်းၵရထူပ်းဝေႇလႃး ပိူမ်ႈဝႅၵ်ႈတုမ်ႇတငၢႆးလႃႇ မေႃၼႃႇ။ ဢူဝ်း ၼႃႈတွပ်ႇတဝ်ႈလိူဝ်လႃႇ ၵၢၼ်ၸႄႈႁွင်ႈဢၼႃႇမႆႇ ၼေႃႈၼႄႇ လႄႈပိတ်ႉ ၽွၼ်းၵရထူပ်းတေႃႇ တီႈၸမ်မၢတ်ႈ ႁႂ်ႈ တႄႉႁႂ်ႈၼႃႈ ႁၵ်ႉၵူႈတဝ်ႈ တုမ်ႇတငၢႆး တမ်းပိုင်ႈ ႁႂ်ႈၸႄႈႁွင်ႈဢၼႃႇမႆႇလဵဝ် ၸႄႈႁွင်ႈ ၵႃႈၶိတ်ႇ တီႈတမဵဝ်းပႃႈတိုဝ်ႉ။ ငိုၼ်းၶွပ်ႈၸႂ်ဢိူၼ်ႇဢိူၼ်ႇ သမ်ႇလပ်ႉ တုမ်ႇပရမၢင်ႇ တုမ်ႇတီႈရႃႇ မႃးတငႃႇ ၺႃႇ လႄႈပိတ်ႉ ပရယူတ်ႇဢိူၼ်ႇ တီႈၺႃႇ ႁမ်ႈႁဵၼ်း ပႃႈၼွင်ႉပႃႈႁၢႆး တီႈပေႃႈပဵင်းၺႃႇ မေႃၼႃႇလႄႈ ပႃႈပိူၵ်ႇငၢႆး ၼႃႈ လႄႈပိတ်ႉ ပရမၢင်ႇ လမ်းတငႃႇ ပိူမ်ႈတိူမ်ႇ တီႈထိမ်းမႄႈၽဵတ်ႉ ပေႃႈၺႃႇ ပႃႈၼူႇ တေႃႇပရမၢင်ႇ ဢေႇ သႃႇမၢတ်ႈ ႁမ်ႈၶဵၼ် ၸူတ်ႇမၢႆၽၢတ်ႇ တဝ်ႈတၢမ်လိင်ႈ ပိုင်ႈၵၼ်ႇတုမ်ႇ ၼေႃႈၼႄႇ။